यो थाके साया वाते टेंट लगाड़ दीदो है, ने मने लिस्ट बनाई दो, कई कई चीज है, रसोई में कई कई ठामड़ा मंगाना है। फिर काले कई है कि रसोई रो मामलो सब करनो पड़ेगा, बनाणो पड़ेगा। पुड़िया ने पुड़ी ने कस्तर कई है, वणी हिसाब ती मने लिस्ट बताड़ दो। हाँ, एक काम करो, मने बताड़ो, कतरा जणा री रसोई करनी, सही साठ बताड़जो मने, वणी हिसाब ती मूं ठामड़ा टाई व्यवस्था कराऊं, लिस्ट बनाऊंगा वणी हिसाब ती मूं। कई बात है, वणी हिसाब ती सामान मंगाना पड़ेगा, वणी हिसाब ती मने मजदूर भी करना पड़ेगा। पुड़िया वाते, लोया तोड़वा वाते ने, साग सब्जी वाते ने, सब वाते। अड़ी बात है, कई है कि मने पेला बताड़ो कि कतरा जणा आई सकेगा। हाँ, आपणे आखू गाम तो आपणू है ने, फिर मेहमान है, जो वंशा का, ये सब मेहमान है, तो कम ती कम 1000-1200 जणा री तो रसोई बनाणी पड़ेगा। हाँ, गाम में 1000 एक जणा, 800-900 जणा तो गाम राज है, ने वो 200-300 जणा आपणा पामणा आवेगा। वणी हिसाब ती आपणा ने रसोई बनाणी है। अच्छा, तो मने बताड़ो कि आपणे कई कई करनू, मतलब रसोई में कई कई आइटम बनाणो है, वणी हिसाब ती बताड़ो मने। फिर आपरो पूरो सेटलमेंट जमाऊं मूं वणी हिसाब ती। जमाणू कई है, आपणा ने पूड़ी ने सब्जी, ये तो रेजगा, ने पर उनारो है, थोड़ा घणो रायतू कर लांगा, ने वेगा तो जलेबी काड़ दांगा, जलेबी नी काड़ांगा तो नुकदी ने मिक्सचर, यो करनू है आपणा ने, और के करनू। एक काम करो, दो दो लपड़ा मत करो, ये जलेबिया ने दो दो लपड़ा मत करो, एक कई भी बनाओ, एक रुकाईजो, कहा तक नुकसान वेगा, अगरू अतरू मिट्ठू खावे नी गा, उनारो है देखो। अड़ी बात है, मूं तो कई रो के कई नी करना, आपणे तो पूड़ी सब्जी ने चावल ने भले मिक्सचर कर लो तो मिक्सचर कर लो, मिट्ठू तो रहन दो। अरे नी यार, मिट्ठू तो थोड़ा बहुत करनू पड़े यार, आपणा ने नी वे तो कम ती कम नुकदी तो काड़नी स पड़ेगा, नी तो नुकदी नी करो तो फिर बाद में बेसन चक्की करनी पड़ेगा। कई तक पावणा पई आवे, थोड़ा बहुत बांधनू भी तो पड़े यार वणारे। केगा कई करियू ने मिलियू कई कोनी, टलम टलम कर दू। अबे, यो तो करनू पड़े यार थोड़ा बहुत तो। ने दार बापला रो तो विचार वो कस्तर कई है, वो कई जमी कोनी कई? दार बापला है नी, मंडप दन पामणा आवेगा, वण दिन दार बापला कर लांगा। ने फिर गाम जिमाना वण दन पुड़िया ने वई जागा आइटम जो ताड़ियो यो। वण हिसाब ती लिखजो, कई है तो सामान भी आटो ने आटो ने पिसाड़ लीदो है, सामान लाणो पड़ेगा, लिस्ट दे दो मणा ने। एक दाना जाड़ो रियो है, फटाफट। बा तो मूं अबार ये ठामड़ा री लिस्ट वणी दूं, ने वणा रे वणी दूं, तो ये ठामड़ा मंगाड़ो पेला, फिर वणी रे वणी दूं लिस्ट, तो फटाफट लिआजो सामान, है नी? सोरा ने बुलाओ, मूं तो लिस्ट लिखूं। सोरा तो सब तैयार है यार, यां बैठा है टेंट नीचे, कुर्सियां बैठा बैठा मोबाइल चलाड़ रहा है, आई जागा ये तो सब फटाफट। और हाँ, एक लेन लगाड़जो यां टेंट पे, रात का एक अंधार हो जागा, लेन सावे यार, फिर कई है कि रात रा मंडा नुकदी नुकदी करनी पड़ेगा, तो रात रा करना पड़ेगा, तो कई लाइट हाइट लगाड़जो यार। हो, कई दूं, लाइट एक गुलूप लगाड़ देगा ना, एक दो गुलूप लगड़ी जागा, तो उजास तो हो जागा बढ़िया। अब आप जाओ, आते मूं लिस्ट वणी तो फटाफट, बर्तन नी तो ये तो मंगाड़ो। अरे, कई वणी गी लिस्ट के? कंप्लीट है लिस्ट तो, जाइने वणाओ, आप तो ना लाओ, मंगाड़ो फटाफट। ला मने तो लिस्ट, फटाफट जाऊं, अपन वो ट्रैक्टर मेलूं ने वो सामान मेलाणो सोरा कने। अरे पिंटू, ए पिंटू, न्या, न्या पिंटू। हाँ, बोलो, कई व्यो? अरे, चार पांच सोरा ने ले जा फटाफट, ने यो लिस्ट ले जा। ने वां जा जा बर्तन वाला वां, आपणे टेंट सामान लाया नी, वां जा जा, ये सामान ला, तपेला ने तपेला ने जो लिखी रखी है, सब लेने आ जा व्यवस्थित। ये काम करजो। चलो लिस्ट दे दो मने, ठीक है। मेल्या है सोरा ने तो, अब लेने आवे फटाफट, हो। कने यार, बोले, राखणा पड़ेगा यार, खुंटा ठोक, कहते मार कई चीज पड़े, कांदो लसण कई जरूरत पड़ेगा, कई मसाला जरूरत पड़ेगा, तो कई के कने हाको करीन बुलाना पड़ेगा, यां राखणा पड़ेगा व्यवस्थित यार। मैं कहते पेशाब पेशाब करवा जाओ, यां कई खुल्लू ज रहेगा। हाँ, तो वणा बा साब ने बुलाई ला नी, बा साब यां ज रहेगा, बैठा रहेगा वे आराम ती। हाँ, बुलाऊं वणा ने मूं। ओ बा साब, ओ बा साब, आई जाओ बा साब। हाँ, बोलो साब, कई व्यू? कई नी व्यू, अबे आपरी ड्यूटी यां लागेगा, हलवाई साब रे मेरे। हाँ, आपने आराम ती कुर्सी पे बेणू है, ने बस ध्यान राखणो है, कई कई वे नी है, कई ध्यान राखणो रसोई रो साब, है नी? व्यवस्थित आपरे, मैं कीधु व्यवस्थित आदमी ने बेवाड़ां। साब चाय पाणी ने बीड़िया नीड़ा सब मलेगा यां पे, हलवाई साब रे यां आपने, टेम टेम ती। हो, मूं तो यां बई जाऊं, घणो आसू रहेगा। वां सोरा सोरा में बेवाड़ रख्यो मने तो भाई, सोरा भी मोबाइल में देखी रहा, मूं एकलो बैठो। यां मां हो दोस्ती हलवाई साब ती तो। हो, यां बई जाऊं, मूं तो बढ़िया। ये बात है, कीधु मैं तो बा साब ने बुलाऊं यार, यां जे इंतजार कर रहो मैं तो, मारे टाइम पास होएगा थोड़ा घणो। ओ, बई जाऊं तो बढ़िया। अरे, साइड दे, साइड दे, अलग वी जाओ, सामान आई गयो है। आले, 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 आगे ले, टंकी ले, फटाफट। अरे और क्यां गया, तू एकलो तो आयो कई? पूरी टीम है, सब सामान लाई रहा, थोड़ा थोड़ा। अलग जाओ, अलग जाओ, तपेला मातो हरिक वयो, माता हरिक तपेलू वयो, तपेलू हरिक मातो वयो। ये ले, आगे लिया फटाफट, आगे लिया, मेल दे फटाफट। घणो वजन तपेला में, मेल दूं क्या? हाँ, मेल दे, मेल दे, फटाफट मेल दे। घणो वजन है तपेला में यार। ए नाना, असा मैं पेला दो दो तपेला तोकिन फेंक देता रे। ए, थाक दिया था रे, तो कही रो रे। अरे, आप तो घी खाई रया देसी, मारा तेल खाई खाई ना ऐसा हुई गया। ले, ले, लाओ यार, थे वाता मत करो, लाओ फटाफट यार। अरे यार, तोक नी यार, मारे जोर लागी रो यार, बड़ो परात है, तोक यार फटाफट। ए, थारे जोर लागी रो, असु मारे भी लागी रो, मैं कोई बॉडी बिल्डर थोड़ी हूँ। वे बॉडी बिल्डर ही का तो वहाँ ट्राली बुबा, वहाँ थी दई रहा। तो आपणा ने कह रहा, तोकी तोकी ने लई जाओ, क्या मैं मेल्या यार? हाँ, तो मैं धीरे ती तोकांगा यार, मारती जोर है, जोर है तोकांगा। लाओ रे, लाओ, पट्ठा, लाओ, तोके जागा। चल, आगे चल फटाफट। क्या मेलनो है ने? आ, थोड़ो और पासे आवन दो। ले रे तपेला मेरे। ले, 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 गैस टंको भी आई गयो, लई ला आपड़े। अरे ले, गैस टंको लाई रे, कढ़ाई लिया, कढ़ाई मेल दा पेला। कारो मत होई जा, धीरे ती तोके। अबे रा सोरा, मोबाइल देखे लेके ने कमजोर हो गया, कई काम ही नी वे अड़ाती। अरे करी रा, करी रा, अड़ा हिसाब ती कर लेगा काम। ओ, दे, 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 ले, कड़ो वजन यार, कढ़ाई में तो। हाँ, तो पूड़ा निकलेगा, कढ़ाई में वजन तो है क्या यार? ला, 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 भट्टो दे दे, फटाफट, फटाफट भट्टो दे दे। आधा थे मैं लेवा, आधा मैं आइन पोसाड़ दा। ए, ये बर्तन तो आई गयो है, मु जाऊं अबे रसोई रो सामान, आपणे परसोने सामान लेवा जा। हाँ यार, सबसे पहला ये सामान लावा, वणी पहला मने चाय पत्ती ने शक्कर ने दूध दई जो यार। चाय पियांगा मैं, हवेरी चाय पीदी कोनी यार। हाँ यार, हलवाई साहब, या बात कीधी ठामपुर यार। वाह, चलो, मु पोसाड़ू कड़े हाथ है, पोसाड़ दूंगा। साल, साल, भट्टो मेल, भट्टो मेल, फटाफट। भाई, आई गया रसोई पानी का सामान। अबे मैं जावा, मैं दूसरा सामान लावांगा अपना, रो मटो। वाह, ठीक है, जाओ, है ने। हाँ, ने चाय उकारो तो माने नी दीजो, यू नी के अकेला अकेला पी जाओ। वाह अबे, मोटर वोटर सलाड़ी नी या फिर टैंकर मंगाड़ो यार, पानी धोआ धोऊ कराड़ा ने। हो, लाओ, मैं ट्रैक्टर सलाड़ी ना, पर टैंकर लाओ फटाफट। वाह, मु जाई रो अबे दूसरो सामान लेवा ने, है ने। करजो थाकी हिसाब थी अबे। ओहो, कैमरा वाला साहब किस तरह आई है, आई घुमाने, फोटो खींचे यार? हो, खींचे फोटो वोटो, तो मैं कीधु कई हलवाई साहब आड़ी जाऊं, थोड़ा बहुत कई नाश्ता पानी करी ना आया, का चाय है, बनती है, थोड़ी में चाय बनेगा यार। हाँ, बनावेगा ना बा चाय, दूध शक्कर मंगाड़ी है, चाय बनावेगा, बैठ जाओ, पियो। पर चाय बनाए अतरे तो माके तो फोटा खेंचो यार, आका मांडा में माके फोटा कोनी दोईरा ने, फोटा खेंचो यार माके। हाँ यार, या बात तो गलत है, मेरा काम कर रहा है तो मारे फोटा ही कोनी यार, सब तैयार होई होई ने फोटा खेंचाड़ा, माके तो कई फोटा ही कोनी ने। अरे बस अतरी जो यार, खेंचदा ने फोटा, पर ये बर्तन पड़िया यार, वेड़ी आई आओ आप, आड़ी साइड खेंचा फोटा आप, अच्छा बढ़िया, एकदम शानदार फोटो खेंचूंगा मैं। ओ, आई जाओ ने। कैसा क्या फोटो बढ़िया? अरे एक नंबर कैसे क्या? अबे चाय पानी उकारो यार। अरे पामणा, काटी मत दीजो यार, थे समका मारी ने काटी दे, काटी मत दीजो फोटो। अरे, मुके वेंटा थोड़े नी काटू, मने ना क्या पामणा भाई सबरा फोटो खींची रखा। हाँ, नी काटू, कट नी काटू। पामणा ने बात राखी दीदी यार, बहुत बढ़िया है यार।